Cha. Mi khu de ka mo, Shimon mo so ka mi khu de ka mo, mi khu. Ti pa lo ju ja ka ga, ada mo, ko bo pe. Mi khu de ka lo ju ja ka khu yi la. De, shi tsi ti tsi la se, hon bu ni la. Shi tsi ti tsi la, la te go ka ka hon bu ni la, o mi che ka. Ada, ri tsi la cho. Ada ko bo lo che ka, ri tsi mo lo che la ka. Ko bo lo che la ka cha ka mo, ga ra ka lo da. Le, ga ha chi le, yi ra ka za le be. Ne, chungda de che yi chu, mo ga da de che yi chu mo ka. Chungda de che yi, ri tsi ma ko bo, ko, ya mo, yo ko gu ga, khu sha mi che. Yi mi ko ko, zin da ko so, za kri ni ka ko ka mi che. གོ་ཅི་གོ་ལ་ཅ་སི་ཅ་ལ་བ་དེ་དེ་ཕ་ཁ་རྒྱ་སོ་ཁུ་ཤ་མི་ཆེ། ཁུ་ཤ་ལ་མ་ཆ་མ་ཤོ་སོ་ཆུང་གི་ད་དེ་ཆེ་ཡི་ཆུ། མང་གི་ད་དེ་ཆེ་ཡི་ཆུ། ཡི་རུ་པ་ན་ཅེ་ཡི་ལུ་ཟི་ན་ཁོ་སོ་ཅི་ཆའོ་ཟི་ལ་ཆ་ཟི་ཆེ་ཡི་ཆུ། མ་ཤོ་ཤོ་མ་རེ་ཟི་གི་ད་ཆེ་ཡི་ཆུ། ཆུང་གི་ད་དེ་ཆེ་ཡི་ཆུ། མང་གི་ད་དེ་ཆེ་ཡི་ཆུ། ཆུང་གི་ད་དེ་ཆེ་ཡི་མ་ཤོ་མ་རེ་ཟི་ཆེ་ཡི་ཆུ། ཨ་ད་ཡི་རུ་ཀ་ཟ་ལི་ཧོ་ད་ག་ཧ་རུ་ཙི་མ་ག་ཧ་མ་ཁུ་ཤ་ཀ་ལོ་བ་མེ་ཁུ་ཤ་མི་ཆེ། གོ་ཅི་གོ་ལ་ཁ་གུ་ག་རྒྱ་སོ་པ་དེ་ཁུ་ཤ་མི་ཆེ། སུ་གུ་མེ་ད་ཁུ་ཤ་མི་ཆེ། ཨོ་ཡི་གེ་ཟེར་ན་དེ་ཆེ་ཡི་ཆུ། པ་ག་སོ་པ་དེ་ཡི་སོ་པ་དེ་མི་ཆ། མ་ཤོ་ཤོ་མ་རེ་ཟེར་ག་དེ་ཆེ་ཡིན་ཆུ། ག་དེ་ཆེ་ཡིན་ཆུ། ག་དེ་ཆེ་ཡིན་ཆུ། ཡ་ལ་སོ་མོ་མི་ཁོ་མི་ཕ་ཨ་མི་ཁོ་མི་ཕ་དེ་བ་ཚ་ཁ་དེ་ཕ་ལ་སེ་ལ་ཚི་ཅི་མི་དེ་ཕ་ལ་སེ། ལ་ཐེ་ཁོ་ཀ་ཛ་མི་སུ་ཉི་ཀ་རོ་མི་སུ་ཉི་ཀ་ལ་ཨོ་མི་ཆེ་ཀ་ཨ་ཧ་ཤ་ཆ་ག་མི་ཆེ་ཧ་ཆི་ཏོ་ཏེ་ཤ་ག་མི་ཆེ་ཏེ་ཨ་ག་ར་ཀ་མི་ ཛ་ཧ་ཨོ་དེ་གི་སི་ད་དེ་ཆེ་གི་ད་དེ་ཆེ་ཡིན་ཆོ། མ་གི་ད་དེ་ཆེ་ཡིན་ཆོ། ག་ཧ་ཅི་ད་མ་ཤོ་ཤོ་མ་རེ་ཆེ་ཡིན་ཆོ། མ་གི་ད་དེ་ཆེ་ཡིན་ཆོ། ཅི་ལ་ཡི་ད་པ་ར་སོ་པི་ནི་ཇི་པི་ཆེ་གི་ད་དེ་ཆེ་ཡིན་ཆོ། ཡི་སོ་པི་ཏེ་མི་ཆ་ཆེ་གི་ད་ཆེ་ཡིན་མ་ཤོ། མ་ཤོ་ཤོ་མ་རེ་ཟ། ཧ་ཤེ་ཡི་མི་ཟ་ཁོ་མ་ཡི་མི་གོ་གོ་བ་དེ་ཉི་ཀ་གོ་ག་མི་ཆ། ཆེ་ཡི་ཆ། ཨོ་ལེ་ཏོ་བ་མི་ད་ཏོ་བ་མི་ཉི་ཀ་ཁུ་ཤ་མི་ཆ། ཆེ་ཡི་ཆ་མོ་ག་ནི་རི་ཙི་མོ་ཁུ་ཤ་ཨོ་མི་ཆེ་པི་ཙ་དེ། སུ་གུ་མི་ད་ཁུ་ཤ་མི་ཆེ་པི་ཙ་དེ། ཨ་ལེ་ཨ་ད་མི་ཀ་ཛ་ཁ་ཉི་ཀ་ཁུ་ཤ་མི་ཆ། གི་དེ་མི་ཁ་མི་ཀ་ཛ་ཁ་ཉི་ཀ་པ་ཀ་ཆ། གི་དེ་ཧ་ཡི་རུ་མ་ཧེ་ཅི་ཆའོ་ཟི་ལ་ཆ་ཟ་མ་ཤོ་ཤོ་མ་རེ་ཟི་གི་དེ་ཆེ་ཡི་ཆུ། གི་དེ་དེ་ས་ཁེ་ཕ་ལ་ཨོ་ལེ་ཡོང་གོ་ད་ཀ་ལ་སེ་ཁོ་བོ་པ་མི་ཐེ་འགྲོ་ག་ལོ་མ་མི་ཐེ་ལོང་གོ་ད་ལ་ཀ་ལོང་གོ་ད། གི་དེ་ཆེ་ཡི་ཆུ། མ་གི་དེ་ཆེ་ཡི་རུ་མ་ཤོ་མ་རེ་ཟི་ཆེ་ཡི་ཆུ། ལ་ལོང་གོ་ད་པི་ཙ་དེ་ཨ་མོ། ཨ་མོ་ཤི་མོ་ལོ་མོ་སི་ཨ་མོ་ནོ་བུ་ཉི་ཀ་ཀ་ད་ཚེ་ཨ་གོ་ཅོ་ཀ། བུ་ཉི་ཀ་ན་གོ་ཅོ་ཀ་ལ་མོ་མི་ཁུ་ཚི་ཏི་ཀ་གོ་མི་ཕ་ཀ། ཨེ་ཞ་ལེ་ཨ་མོ་མོ་ཨེ་ཁ་རེ་ཨ་མོ་ཅི་དོ་མི་ཀ་ད་ཨན་དུ་ཚུར་ཀོ་མི་ཀ་ཤོ་ཀ་མི་ཀ་ནི་མི་ཕ། ཡོ་མི་ཚི་མ་ཡོ་མི་ཚི་མ་ལུ་ཚི་མ་ཁ་ཕི་ཚི་མ་ཁ་ཡོ་མི་ཚི་མ་ཤོ་ནོ་ཀ་ཨ་མི་ཕ། དེ་ཆི་ཏུ་དེ་ན་ཇི་པུ་ས་ཁ་རེན་ཛེ་མ། ནི་པོ་ནང་ཆ་ཆ་ཤི་ཆི་པི་ཙ་དེ་མོ་གོ་ཇེ་རོ། ཆ་ཤི་ཆི་ཆ་ཤི་པི་ཙ་ར་བ།